اسپیشل ہرا پروگرامنگ یا ایکسپرٹیز آکو اریر، ویب اپلیکیشن آ، اینڈرائڈ اپلیکیشن آ، اور داسہ کنا ہرا خیال ءِ، ای پاوہ نن تینا لینگویج آ بھی بندغ کاریم کے، انتئے کہ ننا لینگویج آ کو بھی کاریم کروک افک۔ اگر نن ہُرن ڈیجیٹل میڈیا نا حساب آ، کمپیوٹر نا حساب آ یا ٹیکنالوجی نا حساب آ، تو بھاز کمی ءِ۔ جی ہاں، ننا ہرا باشعور آ بندغ آکو، او بہترین کاریم کرینو، تینا تینا حساب آ، تینا تینا فیلڈ اٹی کتاب لکھانو دائے یا شاعری کرینو، اسہ تینا بولی ءِ زندہ تخانو، انتئے کہ دا بولی نا اہمیت ءِ ہموہی سمجھک۔ مثال کس ءِ نم ارفو ہرا تینے براہوئی پائک، لیکن براہوئی ہیت کننگ کپک، تو اودے خبر مرو کہ تینا لمئی آ بولی، ای تینے براہوئی تے سجائفیوہ، لیکن کنے براہوئی لینگویج ہی بفک، تو دانا اہمیت اودے خبر مرو۔ تہ دا لینگویج ننے زندہ تخوئی ءِ، کتاب نا صورت اٹ تو بھاز بہتر ءِ، داکان مون صدی تیٹ کاریم کرینو ہرا بندغ، لیکن داسہ نا بروک آ ہرا جدید آ دور ءِ، اوٹی ننے ٹیکنالوجی نا بے حساب آ کاریم کروئی ءِ۔ اگر نن داسہ بھی سرچ کین گوگل نا حساب آ، تو ننے مشکل اٹ کو براہوئی ٹی ویب سائٹ ملو یا تو کو اپلیکیشن ملو، مشکل اٹ ہچو کو کاریم افک۔ یا تو ہرا بکس آکو پی ڈی ایف اسکین کروکو تاکو لو کوالٹی ءِ، ایلو ولدا ہندا بھی مسئلہ ارے کہ ننا بندغ آکو اوکو منہ بکس آتے اوفک ریڈ بھی کننگ کپسہ براہوئی ٹی۔ تہ کنا ہرا خیال ءِ، ای پاوہ منہ ٹیکنالوجی نا حساب آ تینا براہوئی لینگویج آ کاریم کین، اوٹی براہوئی ویب سائٹ بھی مرے، یعنی خاص طور منہ بولی ءِ تینا پروموٹ کین، اینڈرائڈ اپلیکیشن بھی مرے۔ انتے ننا اینو پگہ ہُرن ہرا بندغ آکو، یوزر آکو، براہوئی کو، اگر کس خوانوک افپے تو او لازمی منہ اینڈرائڈ اپلیکیشن یا منہ موبائل آتے یوز کیرہ، تو موبائل آتے ٹی خاص منہ دا اپلیکیشن آک بھی مریر، تاکہ او واقف مریر تینا منہ براہوئی منہ لینگویج آ بھی۔ اینو پگہ نن ہُرن گوگل نا حساب آ تو کئی لینگویج آکو ہرا گوگل اٹ اریر، اے آئی ٹی بھی اریر، اور نمو کو اسہ سیکنڈ آتے ٹی کو بھی منہ لینگویج آن ایلو لینگویج اٹی اودے ٹرانسلیٹ کیرہ ایترہ، لیکن نن ہُرن ننا براہوئی لینگویج اف اوٹی۔ تو دا اسہ بھلو اسہ کمی سے، اور داڑان نن منہ ہندا سمجھنہ کہ نن اخہ بھاز پدی ان۔ اور مستقبل ارے ٹیکنالوجی ٹی، اگر نن ٹیکنالوجی ٹی مونی اگر ہنتئن تہ دا ننا لینگویج بھی ختم مریک۔ اینو پگہ ہُرن نن تینا منہ تاریخ آ فوکس کینہ، لیکن نن تینا لینگویج آ فوکس کپنہ۔ انتئے کہ تاریخ تو چلو ٹھیک ءِ، او بھی بھاز بہتر ءِ، لیکن لینگویج آ فوکس کرون تہ ننا تاریخ بھی مروئے نا۔ اگر نن لینگویج آ فوکس کتین، ننا تاریخ بھی ہموڑے اینو ختم مرو۔ باقی اسہ وار ای ہندا بھی انت اسہ جاگہ اس خواناٹ کہ بروکا صدی ٹی بھاز منہ ہرا لینگویج آکو او شاید ختم مرور ہنور، یعنی بندغ آک تہ مرور، لیکن ہندادے منہ او ہیت کننگ کپرور ہمو لینگویج آتیٹی۔ اوٹی منہ براہوئی لینگویج بھی ارے، بروکا صدی ٹی دا منہ پریڈکشن ارے کہ براہوئی لینگویج ختم مریک کائک۔ تہ نن تینے آن بھلا کوشش کین کہ تینا دا لمئی آ بولی ءِ زندہ تخن، اور نن اخہ منہ کوشش مرے ٹیکنالوجی نا حساب اٹ دادے متعارف کین، دانا اپلیکیشن جوڑ کین، ویب سائٹ جوڑ کین، سوشل میڈیا آنو تینا منہ ایفرٹس ارین، کوشش کین، یا یوٹیوب آنو چینل مریر ہرا تینا لینگویج پروموٹ کیر۔ بھاز مہربانی۔